Jig de ra nuk hain taung zo amyu zo gi yau yo gun jai na shong. 2022 November 23 ba, mi ra lo myang lo tho kho lodung cam re ngo Zami Zung Pao Lama ma khonyo kho ya cung kyo lo je ngai. Na hu kyo lo ne ra lodung cam ma ge jo khai ra lodung, Myen gyedab khyo yang mangbyu gi modo cam re cho' yang taung yu na ra lodung e Bum Ra Yang gephung mangbyu cam zo sho' go khe na ra lodung cam me cung kyo lo ze ngai. Taung mang shang lo gyedab KIA asoshe dab mo Katha Moda le wagaung yen me November 22 ba ne, ne sum bi yo go kho me Myen gyedab e KIA gephung cam gepoe boe ru ngai. Sagaing mo go taung mang jo khyo Gegam Aulaung do lo ra Myen gyedab cam Moda le wagaung awae ayen khyo dusu lab sau gin ra au KIA gephung cam e thaung ho mung gepoe boe ra akhyo go ba ra. Gepoe thaung byau thung ai ra Myen gyedab cam Moda le wagaung awae ayen khyo dusu lab sau lau shelung gepoe cho' mo boe ne ayau jo ra akhyo go ba ra. Myen gyedab cam ana yo taung mang kho khyo Gegam Aulaung na ra matsung Sagaing mo go Naba, Katha, Htigyaing, Indaw jo go cam me gepoe dazam matsang boe na ru re go ba ra. Myen gyedab cam ana chi akho Myitkyina, Manmaw, Hpakant jo go cam me laisin mabo ra widau modo cam me cho' yang chung taung na ra akhyo wabyu ga khyo go ba ra. Myitkyina Mayan khedang 20 mai me dang khain wakham kham geg me re November 22 ba ne, ne sum dao dashe yo go gai me Myen gyedab e pyada dab me mo yeye lolo modo laisin cha ru za maga Waimaw Myen gyedab Khalaya 58 hi au me re mangbyu gi modo cam re taung na akhyo wabyu de yau ta ra. Myen gyedab me mo a November khe lo sen me Myitkyina jo go kho me modo kom laisin cha ru za maga modo laisin cam re cha mung taung lo ra akhyo cam zoe so na ru mung mangbyu gi myophyung chi ra widau modo re Myen gyedab khyo yang be mo ana re khyo taung na ra akhyo, caugza mo ba shi ru re taung lo byau ra modo cam re madam bi lo ra akhyo go ba ra. Hpakant jo go me re lai lo wa dung no akho Myen gyedab khyo yang laisin mabo ra modo jaug rin cam re taung to mung ngoe ke e dam li khya yu no ra akhyo go ba ra. Myen gyedab cam zae yo tho lai ra gyaung khyo cam re lam cha ra akhyo, pi ra akhyo cam tazab zab zoe so na ra matsung Bum Ra Yang gephung mangbyu cam zo sho' go khe na ra akhyo gephung mangbyu ga khyo go ba ra. Che ra gephung mangbyu cam re Karuna bon tsau modo gi ye ga tau bon tsau modo ga khyo yang zo sho' ye machid mayon cam bon tsau bi na ra akhyo cam zoe so na ru ngad yang re ana ayo gyaung khyo ayo aja ja ra matsung ayo mi khe sho' mago ya bon tsau ra akhyo gephung mangbyu ga re wukam chau na ra lau de de yau ta ra. Na na mu lo mu cha na ma na ga lo mu ya na ji ta ka wa na na mu ndu wangu jo lo ko na mu no na na ji ta ka wa ma na ga lo mu ya lo na ten ta wa na ga lo mu jo e na ga lo ga re nu to ya hku na wa ya lo ya su na ya wa na ma na bai ka wa na ya ji bun bun to ma di mu jo mu si na di re ya je bun ji ka le ma ni na hku la mi le a li wa lai tsa mu to ka lo wa ti ya na ma ni ka ka le ya ka ka na na hku la ni ma. Bum Ra Yang gephung jo me fung lai re mago gyaung khyo re ge go khe ra matsung mangbyu gi no phyo thaung ho li lo machid mayo cam mago, machid yung gi khyo mye ye cha ra, no byu na nga yang re ayo mago myi khe ye ra akhyo cam boe ru za maga bon tsau modo ga khyo na yam kai bi na ru me ana re khyo khedang bye ra akhyo, cha ra akhyo cam ra matsung na yam kai ra me chi yon ne zae yo cam mo tho lai yu ra matsung gephung mangbyu myophyung mo ga zau me kho nga na ra akhyo go ba ra. Bum Ra Yang gephung mangbyu gi a Njang Yang wa mang kho me wagaung gai me na ra mangbyu gi ngai mo lai lo wa 2021 ze February khe me KIA Myen gyedab cam ge khai poe boe mung Bum Ra Yang khyo gephung shau na ru ngai mo ana gephung jo me yam khau she ze na ra akhyo go ba ra. Lodung cam me hau cho ru che me dung no wa, lodung re tin cho na ke ra. Jig de ra nuk hain taung zo amyu zo gi yau yo gun jai na keshong.